Shaba shanang, man gawng shingki shinglim shingtawn yawng, hkum sai, jeng man ai myit masin hte, nlung nnan hpe, Yehowa a man hte, ap ya saga law. Haleluya, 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 haleluya. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang chyeju majaw, anhte November shata du lu saga ai. Ndai gaw Karai Kasang a laksan shaman chyeju rai nga ai. November shata gaw Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni a matu mu, manu mana chyeju shakawn mai ai shata rai nga ai. November shata du yang n kabu lu ai masha n nga ai, yawng hkra kabu lu ai. Aw, ma kaji kaw na gumgai dingla hpaw mi wa ngan wa brep yawng hkra kabu lu ai shata re. Anhte shinggyim masha ni sha kabu lu ai n re, dusat dumyang gwi wa ni du hkra kabu lu ai i. Ngai gaw bum chyeju dum poi alang lang shang lawm yu sai, grai pyaw dum ai hku re. Masha kamawng jang gwi wa mu grai kamawng shanhte du hkra pyaw lawm ai rai nga ai. Wa ni mu chyeju dum poi na ashat ngam lu sha majaw shanhte grai kabu ai. Gwi ni mu hpaw tsaw lu mata ai majaw shanhte grai kabu ai. Ya dai ni anhte mu chyeju dum poi du jang, Karai Kasang chyeju ni hpe kalang mi hti yu sumru yu nna, Karai Kasang a chyeju ni hpe shakawn nga ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya ngai gaw Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu rai jang, shakawn n ma, kungdawn n ma rai nga. Lai wa sai January shata kaw na, dai ni November shata du hkra Karai Kasang lam woi wa, anhte lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra, Karai Kasang anhte hpe lajang ya ai. Sat maw sat mai, namsi namsaw, di lu di sha na ahkaw ahkang jaw ya, nsa sa na ahkaw ahkang jaw ya, hkam kaja chyeju jaw ya, jai lu jai sha na ja gumhpraw anhte hpe jahpring tsup ya ai. Ndai ram, anhte ntsa mai kaja ai Karai Kasang hpe, dai ni anhte November shata du wa yang, Karai Kasang hpe grai shakawn nga ga law, ngu nna tsun mayu ai re. October shata kaw na hpung up sha langai mi gaw ngai hpe phone set da sai. Sara e, dai ning na chyeju dum poi gaw nang hpe shaga mayu ga ai, gaw hkum ningdang kau ya yaw, alu sha shang lawm ya rit, nga ngai hpe phone set na ngai hpe shaga da hku rai nga. Sara e anhte gaw chyeju dum poi galaw na matu she myit tim hpa mu n lu hkyen ga ai. Shawoi shingning na hta grai yak mat ga ai. Majan kata kaw na buga hpung re majaw, yi sun hkauna mu n lu galaw, hpung masha ni mu grai yak ai. Ya nkau mi gaw grai yak ai majaw, buga hpung kaw na she anhte, lu na sha na mi mu anhte she hparan ya taw hku re nga. E, ya nanhte buga hpung ni dan nga grai yak ai nga wa i? Rai yang gaw, dai ni na chyeju dum poi hta gaw, anga tam tawn mu, awa tam tawn mu, ngai chyeju la na nngai, shaman chyeju la na nngai, ngu ngai tsun sai. Dai ni shaman chyeju la mayu ai ni, tsawra nu wa ni e, anhte chyeju dum poi ta du wa yang, Karai Kasang hpe n malap ai sha, Karai Kasang man a hawm pyaw ai hkungga nawng jau na la ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya, Chyum laika hta Abraham a asak hkrun lam hpe yu jang, Abraham gaw Karai Kasang hpe tsawra ai wa rai nga, du ai shara shagu hta Karai Kasang hpe n malap ai, du ai shara shagu hta tawn hkungri tawn na Karai Kasang hpe nawku daw jau wa tai wa ai. Abraham gaw Karai Kasang hpe hawm pyaw ai hkungga nawng ai majaw, Karai Kasang gaw n yawm ai shaman chyeju shi hpe jaw ya ai. Dai majaw, Abraham shaman chyeju shing san san lu ai ngu nna anhte mau na lam n nga ai. Shi Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu hpe dai ni anhte Chyum laika hti yu jang, mu lu nga ai. Dai ni anhte mu Abraham zawn re myit masin rawng nna Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, chyeju dum ai myit hte, sak jaw ai rai yang, anhte hkungga hpe Karai Kasang hkap la nna shaman ai chyeju jaw ya na re. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw mayu jang, yup nga tim pyi a jaw na jaw ai da. Dai ni anhte mung chyeju dum poi shata du yang, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nna, tinang lu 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 sha nga mu nga mai, chyeju nlang hte hta na, hti yu sumru yu nna, anhte mung hkungga nawng jau ni tai ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya ngai gaw bum chyeju dum poi alang lang lawm yu sai, myu chyeju dum poi mung lawm yu sai, grai pyaw ai hku re. Ya chyeju dum poi shata du jang, chyeju dum poi galaw jang, buga hpung shang wa hte, nawku jawng kaw shang wa hte, grai tsawm htap ai hku nna, namsi namsaw, nampu nampan ni hte mawn sumli tawn da. Ga, ngai dai hpe mu yang, ngai na myit hta grai pyaw ai, myit simsa ai, dai kaw anai da, gumgyin da, majap da, nampu nampan da, ula jaw pan pan da, ngu hkum da hkra de, mawn sumli da, dai hpe mu yang wa ga, Karai Kasang a mauhpa wa, mauhpa wa ngu nna ngai gaw chyeju shakawn ai. Dai ni ngai hpa n re wa pyi dai hpe mu na, grai kabu yang, Karai Kasang gaw hpan da wa rai nga, shing rai mawn sitsawm tawn da na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Karai Kasang gade she kabu nga taw, ngu nna ngai gaw dai hku hkam sha ai. Ya 2 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 7 hta, langai hte langai tinang kraw lawang ai myit da ai hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra nga ai da. Dai ni anhte ni chyeju dum poi du wa ahkying aten hta nlung lit gun ai, ningpyi gun ai lawng e mu chyeju dum nlung lit gun ai naw sa ka la yu ga, ngu ai myit hte n re, jaw shangun ai majaw mu n re ai da. Yaw, tinang a myit hta nan, gaja wa nan Karai Kasang hpe tsawra nna, kabu gara myit hte jaw ya wa hpe she Karai Kasang tsawra ai da. Dai majaw dai ni anhte chyeju dum poi du wa ahkying aten hta, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte gun ai rai yang, anhte hkungga hpe Karai Kasang hkawm pyaw ai hkungga shatai nna, anhte hpe chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, buga hpung langai mi kaw byin ai mabyin hpe tsun dan mayu ai. Dai buga hpung gaw chyeju dum poi ta du wa shagu, shanhte mare kaw gaw hkunli tsing ngu gaw, hti n ma hkra lu ai da. Hpung masha ni chyeju dum nlung lit hkyen jang, yawng kaw nan hkunli tsing bang nna, chyeju dum nlung lit hkyen ai. Gara wa nlung lit mi hkyen hkyen, gara wa nlung lit mi yu yu, hkunli tsing n rawng ai nlung lit n nga ai. Hkunli tsing langai mi bang ai hte pyi shingnoi taw mi rai sai gaw, hkunli tsing lahkawng ra re hte shingnoi hpring mat sai, ula jaw pan pan bai htu tawn da, mam langai lahkawng bai tsat tawn da, dai gaw namsi namsaw ra, anai zawn re ra, re hte gaw hpring mat sa. Laning mi chyeju dum poi galaw tim hpung masha ni yawng a htingga kaw gaw hkunli tsing hkrai. Lahkawng ning bai chyeju dum poi bai galaw wa timung, gara hpung masha wa chyeju dum nlung lit kaw mi yu yu, hkunli tsing hpring taw ai da. Masum ning bai du wa jang, gara wa shingnoi kaw mu, hkunli tsing hkrai hpring ai mu jang, hpung up sara wa gaw, nanhte chyeju dum nlung lit hkungga gaw, hkunli tsing hkrai hkrai wa i ngu kau ya ai da. Ya tim hpang shaning na chyeju dum poi du wa ahkying aten gaw, dai buga ting hta hkunli tsing ngu n nga mat ai. Hkunli tsing de wa shan hte pawng na shadu ai, nga shan de pawng na shadu ai. Dai shaning gaw hkunli tsing bat manam mayu tim pyi n lu manam mat ai. Gara wa a chyeju dum nlung lit hkungga kaw mu, hkunli tsing n mu mada mat ai. Lahkawng ning bai du wa yang mu, chyeju dum nlung lit hkungga kaw e hkunli tsing n mu mat ai. Masum ning ngu na chyeju dum poi bai galaw ai ahkying aten hta hpung masha ni gaw myit dum sai. Aw, anhte Karai Kasang hpe shut kau saga ai. Anhte Karai Kasang hpe shut ai majaw, anhte mare kaw hkunli tsing n nga mat sai. Apu pu wa hte yawng hkra run hkrat mat ai. Dai majaw, shawoi shaning na hta anhte ni grai yak wa, mam pru shadang mu yawm wa, machyap mu pu pu wa hte run mat wa, shaba mu mu n lu di sha mat wa, shimling shimtawn ngu ma tsawm n lu di sha mat wa, dai majaw anhte Karai Kasang hpe shut ai re majaw, Karai Kasang hpe tawng ban saga, nga na, dai shaning gaw chyeju dum poi galaw wa shaloi hpung up wa hpe shana ai. Karai Kasang a man hta anhte ni shut saga ai law, sha e akyu hpyi tawng ban ya rit. Anhte shaning shagu chyeju dum poi galaw yang, hkunli tsing lu bang ai wa ya, chyeju dum poi shagu hta hkunli tsing lit kaw n lu bang ai masum ning rai sai, wa shan de n lu shalaw sha ai mu masum ning rai sai, anhte Karai Kasang hpe shut kau ai mara matu akyu hpyi ya rit, nga shaloi hpung up wa myit dum ai. Aw, ngai nanhte hpe ga shalai kau ai wa, nanhte nlung lit hta hkunli tsing hkrai hkrai wa i ngu ngai tsun kau ai, ngai ngu ngai shut mat ni ai, nga hpung up wa mu grai myit n pyaw dai shaning gaw, hpung masha ni yawng hpe chyeju dum poi hkum tsup akyu hpyi ai kaw akyu hpyi tawng ban nna, Karai Kasang gaw akyu hpyi machyai na buga hpung masha ni yawng hpe shaman ya ai da. Dai shaning kaw na dai buga hpung gaw grai masan sa wa, grai asin pyi wa ai nga. Yi sun hkauna galaw sha timung grai pyaw ai hku nna galaw lu galaw sha lu wa ai da. O, hkai li ni mu hkai yang grai du kaba wa, gumgyin mu grai lu di dut wa, hkunli tsing mu shawoi pyi n lu yu ga ai, moi lu ai hta htam masum mali n-ga hkra lu wa da. Mam pru shadang mu grai law wa, hkuhkum ni mu grai si jaw wa, machyap ni mu grai lu di sha wa, shaba ni mu grai lu di sha wa ai nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte mu Karai Kasang man hta nlung lit hkyen ai shaloi grai lu nga ninglen, tinang gaw mala la di yang, anhte Karai Kasang man hta myi man sum wa chye ai. N lu yang gaw hpa n ra, ndai ha lu ai nga jang, ndai ha jaw ai Karai Kasang mara n shakun ai, na a hkungga hpe Karai Kasang hkap la ai. Lu ai gaw sumpum sumpam mala shala u nyem roi hku nna, lit hpe gun jaw yang, dai ni mu ai hpung up wa pyi myit n pyaw yang, Karai Kasang grau nna n pyaw. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkum tsup hkra jaw ya, nang lu malu mahkra Karai Kasang jaw ya shi re gaw, dai wa nang wa chyeju dum nlung lit hkungga hkyen ai wa mala shala hkyen yang, Karai Kasang n kabu ai. N lu na dai hte re nga jang gaw, hpa n ra, lu nga ninglen mala la di yang, n pyaw lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam mu, Karai Kasang hpe grai hkrak grai kaja hku nna, anhte ni daw jau ra nga ga ai. Anhte a hkungga hpe Karai Kasang hkap la ya ai. Anhte a hkungga hpe Karai Kasang atsawm akawm nawng jaw jang, Karai Kasang kabu gara de hkap la nna, chyeju jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte chyeju dum poi sha du wa hte rau, anhte kundung hku masha ni mu, Karai Kasang hpe chyeju dum na lam law law lu la ai. Dinghkrai hku nna mu, chyeju dum hkungga san ra zawn, kundung hku ting mu, chyeju dum nlung lit hkungga hpe san na, Karai Kasang hpang de shadu shep ra, shing rai jang, anhte hkungga hpe Karai Kasang hkap la nna shaman ai chyeju jaw ya ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 100 daw kaji 4 kaw na 5 hta, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna, shi a mying nsang hpe sha-a mu, kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law, da. Dai ni anhte Karai Kasang hpe, shi a chyeju hpe dum nna, anhte chyinghka de shang nna, Karai Kasang hpe e hkawm ai hkungga hkawm ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang chyeju hpe galoi mu adum nga ga, Karai Kasang chyeju hpe n dum ai wa gaw, ndai prat hta mu galaw tim lu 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 sha na n re, hpang hpang prat tim mu lu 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 sha na n re. Ya dai ni chyeju dum poi shata du wa yang, Karai Kasang hpe chyeju n dum ai sha nga ai wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai wa n rai nga. Ya dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu nna tsun na hkrai loi ai, tatut hta grai yak ai, dai ni tatut hta grai yak ai wa Karai Kasang hpe tsawra ai wa n rai nga. Ya dai ni anhte hpung masha ni gaw, hpa baw lu mayu dik a ta ngu nna san, shaman chyeju rai nga. Shaman chyeju n lu mayu ai masha kadai mung n nga, shaman chyeju lu mayu ai hkrai rai nga. Shaman chyeju gaw lu mayu, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai kaw na Karai Kasang hpe anhte dai ni chyeju bai n chye htang, Karai Kasang hpe bai n chye nawng jau, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte bai n chye jaw yang, dai ni anhte gaw shaman chyeju hte grai naw tsan na re, shaman chyeju gaw masawp dep na n re, ngu na ngai gaw tsun shadum mayu ai re. Dai majaw dai ni Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, Karai Kasang a chyeju ni hpe tut nawng ai adum let hkungga nawng jau nga ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya buga hpung langai mi kaw na hpungtau wa gaw, shi gaw mawng la pan sun galaw ai. Shi a mawng la pan sun hta mawng la pan grai law nga ai. Shing rai jang, shi gaw kunung hku hpe mu dai mawng la pan dut na lu bau ai, gat de mu grai lu di dut ai, magam gun sara ni hpe mu lu di jaw, htumpu htumpyan ni hpe mu lu di jaw ai. Dai shaning hta shi a mawng la pan sun hta gaw, grai tsawm ai mawng la pan langai mi a lak mi a lai nna, kaba law na bum tsawm dik ai nga ai nga. Masha ni gaw dai mawng la pan hpe yu na mawa, ka na mawng la pan ngai hpe dut jaw ri law, ndai gaw asak hte galai na makawp maga na ngai lu, n dut jaw lu ai lu, ndai ram bum tsawm ai ngai n mu yu ai, ndai gaw Karai Kasang shaman chyeju laksan re, ndai gaw madat tawn da na ali shatai da nga na, dai hku madat da. Ya dai buga hpung gaw chyeju dum poi kaba galaw rai hku rai nga. Dai shani gaw hpungtau wa gaw lu ap kyu hpyi ang rai nga ai. Dai majaw nawku jawng de hpungtau wa jau jau sa sai. Madu jan gaw, "O, nta gaw nlung lit hkyen na nga nga ta sai." Rai yang, madu jan gaw nlung lit hkyen, hkyen, hkyen rai jang she, Karai Kasang hpe gaw kaja ai jaw ra nga dai dum na, nlung lit hkyen nga yang she, Karai Kasang hpe grau kaja ai jaw ra ai nga dai myit dum wa. Shing rai jang, wa madu wa madat tawn da ai mawng la pan dik hkra kaba tsawm htap bum dik ai she, nlung lit hkungga kaw sa dan bang kau rai nga. Ya hpungtau wa gaw nawku jawng shang sa mu wa, madu jan gaw nlung lit gun na nawku jawng sa wa. Dai shani gaw chyeju dum poi zuphpawng kaba galaw, madu wa akyu hpyi na madu rawt ai shaloi gaw, le nawku tawn npu de yu dat jang she, hpa baw hpe mu wa ta, shi grai manu mana asak hte galai na makawp na nga hkra hkra re mawng la pan wa le, madu jan wa nlung lit hkungga kaw kahtam bang kau ya. Shing rai jang, dai shani gaw hpungtau wa gaw kyu hpyi mu myit n lam mat, madu jan hpe pawt mayu, baw she sin ai kyu gara hku pyi hpyi shangut kau ai rai n chye ai nga i. Madu jan mung kaja dik hkra galaw ga gaw rai nga, madu wa gaw jaw mu jaw mayu ai le i, rai timung, ali madat tawn da nna hpang shaning grau hkrak grau kaja jaw na matu myit ai rai nga lu ai. Rai tim, dai ni tsawra nu wa ni, kalang mi Karai Kasang hpe jaw na ngu na san kau sai, kalang mi shadu kau sai hpe, dai ni anhte gaw lahpawt ai myit n mai rawng ai. Kabu gara myit hte jaw kau ra, shing rai jang, anhte hkungga hpe Karai Kasang hkap la, ndai hpungtau wa zawn, madu jan galaw ai hpe masat masa n galaw nna, madu jan hpe baw she sin hkra pawt mayu ai hku n re ai sha, dai ni grau kaja grau rai hkrak ai, Karai Kasang hpe jaw ga ngu na n-gun jaw mayu ai re. Nga ya, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kalang mi jaw na ngu na tsun da sai hpe, lu hkra hkan shatup ra ai. Karai Kasang gaw hpyi ai wa n re ai, tinang jaw ai hta hkan nna, Karai Kasang gaw chyeju bai jaw ai wa she re i. Dai ni hpung masha nkau mi Karai Kasang hpe ga sadi jaw na n hkan lu ai ni nga, dai ni n hkan lu na rai yang, ga sadi n mai jaw ai. Ya a la langai mi, dai ning na chyeju dum poi gaw ngai dumsu, u la, u su kaba bang na re nga, shi dai hku tsun dan da, chyeju dum poi du wa jang, a nga n gwi bang mat ai da. Dai shani gaw shi ga sadi hpyen kau hku rai nga, gunhtawng du wa hte shi a nta ding na nga, ulawng ding na nga mahkra si htum mat ai. Dai ni dai majaw tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe ga sadi jaw kau sai hte maren, dai ni anhte hkan shatup ra ai. Dai ni anhte jaw da ga sadi hpe hkan shatup jang, Karai Kasang chyeju bai jaw ai. Dai ni Karai Kasang gaw hkungga nawng ai hpe Karai Kasang gaw n ninghkap ai, nang nawng jau ai hkungga hpe Karai Kasang gaw kabu gara chyeju bai jaw ya wa re. Dai majaw ya dai ni hte chyeju dum poi du wa hte, Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 7 kaw na daw kaji 10 du hkra hti na nngai. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan hkaraw nhkap bum shagawng ntsa hkan na, lwi hkrat ai hka nu hka shi, hka hpawk hka htung hpring ai ga, hkaulan mam, muyaw mam, sabyi ru, maihpang hpun, hkai nu si hpun, ning ru ai ga, tsan lun sau hte lagat jahku ing ai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat rai nna, bum kata na magri htu shaw lu ai ga de woi wa nit dai. Shing rai nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rit dai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte ntsa hta akyu yawm ai bungli n galaw ai, anhte hpe jahkru shakat ai wa, anhte hpe e jahpring sup ya ai wa re, lamu ga jaw tim pyi gaw, manu mana hpri rawng ai chyat ai ga, anhte hpe jaw ya ai wa re, muyaw mam, hkaulan mam, sabyit ru, maihpang hpun, hkai nu si hpun, ning ru ai ga hta, nga mu nga mai shangun ai wa re, dai majaw dai ni Karai Kasang chyeju hpe n malap ai sha, tut tut a shakawn nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 27 hta chyeju hkam la ging ai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hkum nga e, dai ni chyeju dum poi shata du wa jang, chyeju galaw ai ni tai nga ra ai re. Dai ni, ni dik htum ai gaw, anhte hpe woi awn nga ai, anhte a sara ni hpe chyeju galaw ra ai re. Shanhte gaw chyeju hkam la ging ai ni rai ma ai. Shanhte hpe chyeju galaw ai gaw, Karai Kasang hpe galaw ai lam rai nga ai. Anhte chyeju dum kumhpa jaw yang, Karai Kasang hpe jaw ai lam rai nga ai. Tinang a sara ni hpe, tinang hpe woi awn ai sara ni hpe, chyeju dum nlung lit gun jaw ai gaw, Karai Kasang hpe gun jaw ai lam rai nga ai. Dai ni, nang hpe woi awn ai sara ni hpe, chyeju dum nlung lit hkungga jaw ga sai kun? N jaw ga yang, chyeju dum nlung lit gun jaw u, na a matu shaman chyeju byin ai. Dai ni, anhte hpe woi awn nga sara ni hpe, chyeju dum kumhpa jaw ga sai kun? Chyeju dum alu jaw ga sai kun? N jaw ga jang, lu hkra jaw u, na a matu shaman chyeju grai byin ai. Dai ni, anhte hpe woi awn ai sara ni a chyeju hpe anhte n mai malap ai. Anhte hpe woi awn ai sara ni hpe galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe galaw ai rai nga ai. Dai ni, anhte hpe woi awn ai sara ni hkaw ai mungga, hkumpawp she tsai hkra hkra hkaw ai mungga gaw, madat she madat, madat she madat, chyeju dum poi shata du wa yang pyi, chyeju dum nlung lit n chye gun jaw yang, chyeju dum hkungga n chye shadu yang, chyeju dum alu n chye jaw yang, Karai Kasang shaman chyeju gaw grai naw tsan nga ai, masawp n dep naw rai nga ai re. Dai majaw dai ni, Karai Kasang shaman chyeju masawp dep mayu jang, chyeju lu mayu jang, anhte hpe woi awn nga sara ni, anhte hpe mungga jaw ya nga sara ni hpe, law ai n law ai n ngu ai, tinang nga mu nga mai ai made kaw na kabu shangun u. Magam gun wa hpe kabu shangun ai gaw, Karai Kasang hpe kabu shangun ai rai nga ai. Magam gun wa hpe nlung lit gun jaw ai gaw, Karai Kasang hpe gun jaw ai rai nga ai. Magam gun wa hpe chyeju dum alu, chyeju dum hkungga shadu ai gaw, Karai Kasang hpe shadu ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang magam gun wa hpe galaw gaw, Karai Kasang hpe galaw ai wa rai nna, shi galaw ai lam hta Karai Kasang gaw chyeju tut nawng ai hpe jaw ya nga ai. Ya ngai gaw, online kaw, Miwa mung kaw dinghku de ai num langai mi ngai hpe ga shaga wa, Sara, wo hongbao fa gei ni nga Miwa ga hai lawm hkra re, hongbao fa gei ni nga, hpa na mi ngu tsun yang, Sara, ndai shata gaw chyeju dum poi shata rai nga ai. Dai majaw, ngai sara hpe mu chyeju dum ai majaw, nlung lit gun jaw mayu ai. Grai tsan ai majaw, kaning di n hkyen, jinghku jingyu mu n nga ai majaw, sara e, nang gaw Myen mungga de she bai rai, ngai gaw Miwa mungga de she bai rai. Dai majaw, ngai nang hpe hongbao fa ya na, ndai gaw, chyeju dum nlung lit hkungga hku nna hkap la ya rit yaw, law e hku nna galaw dat sai hku re, nga na, ngai hpe dai hku shadu ai, grai mau mat ai. Ndai gaw, Karai Kasang hpe n tsawra yang, kadai mung galaw lu na amu n rai nga, Karai Kasang hpe tsawra na galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni mu, tinang hpe woi awn ai sara, tinang hpe mungga hte n-gun jaw ai sara, tinang hpe bau rem ai sara, tinang hpe lam madun ai sara hpe chyeju dum poi shata hta, law ai n law ai n ngu ai sha, tinang myit hkawn ai made, tinang myit dik ai made, chyeju dum hkungga jaw ga, chyeju dum nlung lit hkungga shadu ga, shing rai jang, Karai Kasang gaw man ai dang hta anyin karin nna, lu lu sha lu ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, Karai Kasang chyeju bai jaw na re. Dai ni, anhte Karai Kasang hpe dinghku hku nna mu, nlung lit hkyen na Karai Kasang hpe jaw ra ai zawn, dai ni, tinang dinghkrai hkum yak shagu hku nna mu, hkam la lu ai chyeju nlang hte kaw na, chyeju dum alu hpe san tawn da rai nna, chyeju dum poi alu bang ai zawn, dai ni, tinang hpe woi awn nga ai sara ni, tinang hpe wenyi mungga n-gun jaw nga ai, tinang a sara ni hpe mu kabu shangun nga ga law, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Chyeju dum poi shata hta Karai Kasang kaw na chyeju law law, lahkawn la mu ga law, man ai dang hta anyin karin rai nna, hkauling mam dan gun nna dum nta de kabu gara wa lu mu ga, ja gat ai nsi nai si dum nta de gun shi-ing la lu mu ga law, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw sai re. Na la tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe ndai mungga hte shaman chyeju shabyin ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA, 11456 re, Hosanna11456 ngu na ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.